जोहार संगवारी हो, तो मोर नाम है लोकेश साहू, अउ आज हमन बात करबो एक ठन पिक्चर के। पिक्चर के नाम है टॉक्सिक, जेमा के हीरो हवय यश। हाँ, उही यश हरे जो रॉकी भाई, सलाम रॉकी भाई। और तेरा बाप मैं हूँ। केजीएफ और केजीएफ 2 से अपन अलग टाइप के औरा बनाने वाला कन्नड़ के सुपरस्टार यश कुमार गौड़ा जो लेके आए है अभी टॉक्सिक। टॉक्सिक पिक्चर के जब अनाउंसमेंट होए रहिस हे, तब से फैंस मन में, पब्लिक मन में एक उत्साह रहिस हे कि केजीएफ, केजीएफ 2 के बाद कुछ बड़े बवाल करने वाला है यश करके। फिर एकर अनाउंसमेंट होइस, टीजर आइस, टीजर देखे के बाद सही में टॉक्सिक वाला माहौल पैदा हो गए रहिस हे। सब तरह तरह के बातें करे जात रहिस हे, ये तो एडल्ट पिक्चर है, सेक्सुअल टाइप के पिक्चर लगत है, ये सब का दिखा दे है। अब ये फिल्म के डायरेक्शन करे है एक महिला जेकर नाम है गीतू मोहनदास। अउ येमा एक्ट्रेस के रूप में एक नहीं, दो नहीं, तीन, चार, पांच झन आप मन ला बड़े बड़े सुपरस्टार एक्ट्रेस देखे मिल जाही, जैसे कि नयनतारा, मेरी बस एक ख्वाहिश है। कियारा आडवाणी, मुझसे नफरत करते हैं। और बहुत झन है, हुमा कुरैशी है। अउ मिलही आप मन ला रॉकी भाई, यश डबल रोल में मिलही, जेमा बाप और बेटा दोनों के रोल प्ले करत है, राया और लेकिन कमीने का दिल रूमी। रूमी के नाम टिकट घलो हे। पिक्चर है भैया, वही गैंगस्टर वाला है, लेकिन पिक्चर में बहुत ज्यादा मारधाड़ है, खून खराबा है। सही कीमत। और रोमांटिक सीन के चक्कर में साले एडल्ट टाइप लगे ल धर ले रहिस मोला पिक्चर ह, तो फैमिली वैमिली के साथ देखे में थोड़ा से आप मन ला असहजता महसूस हो सकथे। बाकी एकर टिकट रेट के बात करव त भाई, एकर टिकट रेट बहुत ज्यादा है, कई जगह तो 3600, 3800, 4000 रुपया तक टिकट बिके है। बाकी मैं हरों छत्तीसगढ़ के, अउ हमर छत्तीसगढ़ में का हे, मैं गाँव रहिथों, गाँव के तीर में एक शहर है, तिहाँ का हे सिंगल स्क्रीन है, तो मैं वहाँ गे रहे हौं, तो महू भाई 160 रुपया टिकट में देखे हूँ पिक्चर ह। जिहाँ टिकट 80 रुपया, 50 रुपया, 80 रुपया, 60 रुपया तक रहिथे, वहाँ के 180 रुपया के टिकट में मैं देखे हूँ। तो भाई आप मन भी देखना चाहत हव यश की ये फिल्म, तो जाके देख लव, काबर बहुत बड़े बजट में बने है, बड़े स्केल में बने है। अउ कहना चाहूँ, ये पिक्चर ला प्रोड्यूस करे है केवीएन प्रोडक्शन, अउ यश भी एमा पैसा लगाए है, प्रोड्यूसर के रूप में भी काम करे है, एक राइटर के रूप में भी काम करे है। लेकिन मोला लगत रहिस कि ये पिक्चर में यश अब बाकी जैसे फिल्म करत रहिस ना, एज अ आर्टिस्ट, बाकी मोला लेना देना नहीं है भैया, तुम लोग कराओ, तुम लोग जो कराओगे मैं करूंगा, ऐसे करे रहितिस तो शायद ये पिक्चर कुछ अलग लेवल में जा सकत रहिस है। मोला लगिस कि जहाँ तक यश अपन स्टारडम की यूज करते हुए वो फिल्म के जो डायरेक्शन करने वाली गीतू मोहनदास है, ओकर ऊपर कहीं ना कहीं प्रेशर बनाइस है कि इसको ऐसा करो, मेरे को यहाँ पे ऐसा प्रेजेंट करो, ऐसा मोला लगिस है। बाकी आप मन भी जाके देखव अउ पिक्चर कैसे लगिस बताव। अउ हमर छत्तीसगढ़ में नवा का पिक्चर आने वाला है, ओकर रिव्यू करव कि नहीं, आप मन कमेंट में बताव। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय बजरंगबली।